ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ତ ମୁଇଁ ଆଜି ଆସିକରି ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛେଁ ଇଟା ସମ୍ବଲପୁର ବଡ ବଜାର କୁଷ୍ଟାପଡ଼ାର ମାହେଶ୍ୱରୀ ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍। ଆଉ ଆଜି ଆମର ସାଙ୍ଗେ ଅଛନ୍ ରିଙ୍କୁ ଦାଦା। ତ ଇଟା ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ ର ନୂଆ ଭିଡିଓ ଆସବା ଆଜି, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଭିଡିଓ ନୂଆ ଚ୍ୟାନେଲ ର। ତ ଦାଦା, ଆପଣଙ୍କୁ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ କେ ସ୍ୱାଗତ। ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ତ ଆଜି କାଣା ଦେଖମା ଦାଦା, କଲେକ୍ସନ ସବୁ? ଆଜି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଭିଡିଓ ହେ, ହେଥିଲାଗି ଆମେ ସ୍ପେଶାଲ ଖାଲି ଆଜି କୁର୍ତ୍ତି ମାନେ ଦେଖମା। କୁର୍ତ୍ତି ଆଉ ଗାଉନ। କୁର୍ତ୍ତି ଆଉ ଗାଉନ ଦେଖମା। ଛୋଟ ମାନଙ୍କର ବି ଅଛେ, ବଡ ମାନଙ୍କର ବି ଅଛେ। ହେଲା, ତାର ବାହାରେ ଆମର ପାଖେ ଶାଢୀ ଆଭେଲେବଲ ଅଛେ, ସବୁ ଶାଢୀ ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ଜିନିଷ ପାଇବେ ଆପଣ। କେତେ ଅଛେ ଯେ ଖାଲି। ହଁ, ଇଟା ଶାଢୀ, ସବୁ ପାଟ, ତାପରେ ଧୁତି, ଗାମଛା, ଲୁଙ୍ଗି ସବୁ ପାଇବେ। କିନ୍ତୁ ଆଜି ସ୍ପେଶାଲ ଆମେ ଆଜି ଫୋକସ ଦେମା କୁର୍ତ୍ତି ଉପରେ। କୁର୍ତ୍ତି ଉପରେ। କୁର୍ତ୍ତି ଆଉ ଗାଉନ ଉପରେ। ହଁ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଭିଡିଓ ଅଛେ ହେଥିଲାଗି। କିନ୍ତୁ ଚ୍ୟାନେଲ କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବେ ଆଉ ଲାଇକ, କମେଣ୍ଟ ଆଉ ସେୟାର ଟେ କରବେ ଯେ ନେକ୍ସଟ ଆମେ ଇ ସବୁ କଲେକ୍ସନ ମାନେ ବି ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓ ଦେମା। ଆଉ ଇ ଯେନ୍ ଦୁଇଟା ଗୋଡରେଜ ଦେଖୁଛନ୍, ଇ ଗୋଡରେଜ ରେ ଖାଲି ପାଟର କଲେକ୍ସନ ଅଛେ, ମିକ୍ସ ପାଟ, ଅରିଜିନାଲ ପାଟ, ଟିସୁ ପାଟ ସବୁ। ତ ହେଟା ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓ ରେ ଆସବା, ତ ଚ୍ୟାନେଲ କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦେବେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଯେନ୍ଟା ଅଛେ କଲେକ୍ସନ ଦେଖମା। କେତେନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେବା ଦାଦା ଇଟା? ଇଟା ଦେଖୁନ୍, 30 ସାଇଜ ଇଟା। 30 ସାଇଜ। ଛୋଟ ମାନଙ୍କର ଦେଖୁନ୍। ଛୋଟ ମାନଙ୍କର ଡିମାଣ୍ଡ ଥିଲା ଯେ ଆମରଟା ନାଇଁ ଦେଖାବାର ବୋଲି। ହଁ। ହେଥିଲାଗି ଛୋଟ ସାଇଜ ବି ଆଇଛେ। ଇତାନୁ ଆଉ ଛୋଟଟା ବି ଆଇବା, ସେଟା ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓ ରେ ଦେଖାମା, ଆଉ ଗୁଟେ ଭିଡିଓ କଲେ। ଇ ସାଇଜ ଏବେ ଆଭେଲେବଲ ଆସି ଯାଇଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ମାତ୍ର 500 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ମାତ୍ର 500 ଟଙ୍କାରେ ପିଓର ସମ୍ବଲପୁରୀ। ପିଓର ସମ୍ବଲପୁରୀ ଦେଖୁନ୍। କୁର୍ତ୍ତିଟେ ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର, 30 ସାଇଜ ନି ହେ? 30 ସାଇଜ। ଆଉ ଇତାର ବ୍ୟାକ ସାଇଡ ବି ପିଓର ସମ୍ବଲପୁରୀ, ହଁ, କପଡ଼ାରେ ଆସବା। କପଡ଼ାରେ ଅଛେ। ଆଉ ଇଥିରେ ପୁରା ଅସ୍ତର ବି ଲାଗିଛେ, ଆପଣ ମାନେ ଦେଖି ପକଉନ୍। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଅସ୍ତର ବି ଲଗା ହେଇଛେ ନି ହେ? 30 ସାଇଜ, 500 ଟଙ୍କା। 500 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା 28 ସାଇଜ ଗୋଟେ ଅଛି, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, 28 ସାଇଜ, ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଖାଲି ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ବି 500? 500। 28, 30, ଯେନ୍ ସାଇଜ କଲେ ମିଲବା। 26 ସାଇଜ ବି ଆଭେଲେବଲ ଅଛି, ଦେଖୁନ୍। ୱାଓ, ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ରେ। ଦେଖୁନ୍। 26 ସାଇଜ। 26 ସାଇଜ ର। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏନ୍ତା ଛୋଟ ଛୋଟ ଛୁଆ ମାନଙ୍କର ଲାଗି କୁର୍ତ୍ତି କାହିଁ ନା ମିଲେ, କିନ୍ତୁ ଇନୁ ଆପଣ ମାନକୁ ମିଲିଯିବା ଦେଖୁନ୍। 26 ସାଇଜ ଅଛି ଏଇଟା। ଏଇଟା 30 ସାଇଜ ଦେଖୁନ୍, ତାର ବି ସବୁ ସାଇଜ ଅଛି। ଏଇଟା 30 ସାଇଜ ଅଛି। 30 ସାଇଜ। ଏଇଟା 28 ସାଇଜ ଆସବା। ହଁ। ଏଇଟା 26 ସାଇଜ ଆସବା। 26 ସାଇଜ ଆସବା। ଆପଣ ମାନେ ସାଇଜ କେ ଶୁନି ପକଉନ୍, 500 ର ଭେରାଇଟି ଏଇଟା ଦେଖା ହଉଛେ, ପିଓର ସମ୍ବଲପୁରୀ କୁର୍ତ୍ତି ରିଙ୍କୁ ଦାଦା ଘରୁ। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା 26 ସାଇଜ ଆସବା। 26 ସାଇଜ। ଇତାର ବି ସବୁ ସାଇଜ ମିଲିଯିବା, 26, 28, 30। ଏଇଟା ଛୋଟ ଛୋଟ ମାନଙ୍କର 26, 28, 30 ସାଇଜ ବେଶୀ ଆସବା। 26, 28, 30 ଆସବା। ଏଇଟା ଯେନ୍ ଗୁଟେ ପହଲା ଦେଖାଇଥିଲା, ତାର ଗୁଟେ ସାଇଜ ଅଛି ନି? ସାଇଜ। ୱାଓ, ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ ଯେ। ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଏଇଟା ବି। ଏଇଟା କେତେ ସାଇଜ ଅଛେ? ଏଇଟା 28 ସାଇଜ ଅଛେ। 28 ସାଇଜ। ଏଟାର ବି ସାଇଜ ମାନେ ଅଛେ। 26, 28, 30 ପ୍ରାୟ ସାଇଜ ମାନେ ମିଲବା ଆଉ। ସବୁ ସାଇଜ ମିଲିଯିବା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖ, ରେଡ କଲର ରେ ସପ୍ଟା ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି କେତେ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ ଯେ। ଦେଖ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଏଇଟା 28 ସାଇଜ ରେ ଅଛେ। 28 ସାଇଜ ରେ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍ ଏଇଟା ବି। ଏଇଟା ବି 30 ସାଇଜ ରେ। ଦେଖୁନ୍, 30 ସାଇଜ। 30। ତାପରେ ବଡ ମାନଙ୍କର ବି ଯେ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ବଡ ମାନଙ୍କରଟା ବି ଆସବା। ଦେଖୁନ୍। କେତେ ସାଇଜ ଅଛେ ଏଇଟା ଦାଦା? ଏଇଟା 40 ସାଇଜ ହେ। 40 ସାଇଜ। 40 ସାଇଜ ହେ। ଏଟା ରେଟ ଆସବା, 700 ଟଙ୍କା ଆସବା ଦେଖୁନ୍। ମାତ୍ର 700 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ 40 ସାଇଜ ର କୁର୍ତ୍ତି। ଆଉ ଗୋଟେ ଦେଖମା ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ, ଏଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ବି 40 ସାଇଜ ଅଛେ। ହଁ, 40 ସାଇଜ ଅଛେ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ବଟମ ଡିଜାଇନ ବି ଅଛେ, ବ୍ୟାକ ରେ, ତାର ଗଲାରେ। ଏଇଟା କେତେ ଆସବା? ଏଇଟା 900 ଟଙ୍କା ଆସବା। 900 ଟଙ୍କା ଆସବା। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ଯେନ୍ଟା ଆସବା, ସବୁ 1000 ଟଙ୍କା ଲେଖା ପଡବା, ପୁରା ଲେଟେଷ୍ଟ ଆଇଛେ ସବୁ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ପେପର ଡିଜାଇନ ସବୁ। ପେପର ଡିଜାଇନ। ଲେଟେଷ୍ଟ କଲେକ୍ସନ, ସପ୍ଟା ଡିଜାଇନ, ସବୁ ଡିଜାଇନ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, ୟେଲୋ କଲର ରେ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ। ଏଇଟା ସବୁ 1000। 1000 ଲେଖା ପଡବା। ହୋଲିର ଅଫର ଲାଗି ଏଇଟା ସବୁ କରା ହେଇଛେ। 1000 ଲେଖା। ମାତ୍ର 1000 ଟଙ୍କା ଲେଖା ପଡବା ଦେଖୁନ୍। ୱାଓ, ସପ୍ଟାର ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଟେଢା ସପ୍ଟାରେ ହେଇଛେ, ଇ ସବୁ 1000 ପଡବା। ଆଉ ଇ କୁର୍ତ୍ତି ମାନକେ ଯେନ୍ ତାର ହାତ ରେ ଯେନ୍ ପ୍ଲେନ କପଡା ଲାଗିଛେ ସମ୍ବଲପୁରୀର, ବ୍ୟାକ ସାଇଡ ବି ହେନ୍ତା ପ୍ଲେନ କପଡା ଆସବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୁଟେ ବ୍ଲାକ କଲର ରେ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ, ଗଜ ଗଜ ଡିଜାଇନ। ହଁ, ସବୁଥିରେ ହାତେ ବି ଡିଜାଇନ ଆସିଯିବା। ସବୁ ହାତେ ଡିଜାଇନ ଆସବା। ବହୁତ ବଢିଆ ଦିଶୁଛେ। ନେକ୍ସଟ ଏଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖମା, ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଏଇଟା ବି। ୱାଓ। ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ ଏଇଟା ବି। ସବୁଥି ପାଇପିଂ କରା ହେଇଛେ ପୁରା, ଦେଖୁନ୍। ବଢିଆ ଡିଜାଇନ ରେ। ହଁ, ଏଇଟା ବି 1000 ପଡବା ନି? ହଁ, 1000 ପଡବା। ଯେନ୍ଟା ବି ନେବେ 1000 ପଡବା, ଦେଖୁନ୍। ଯେନ୍ଟା ବି ପଡବା, ଅଫର ଲାଗି ଏଇଟା 1000 ଟଙ୍କା ପଡବା, ନାହେଲେ ତ ରେଟ ବେଶୀ ହେବା। ପ୍ରାୟ ସାଇଜ ମାନେ ଇତାର ସବୁ ମିଲିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, ଏଇଟା ବି ମାତ୍ର 1000 ପଡବା। ନେକ୍ସଟ ଗୁଟେ ଦେଖମା, ଦେଖୁନ୍ ଏଇଟା 40, 42 ସାଇଜ, 44 ସାଇଜ ସବୁଥିରେ ପ୍ରାୟ ମିଲିଯିବା। ଜଲଦି ଜଲଦି ଅର୍ଡର କରୁନ୍, ବୁକିଂ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲା ନ। ବହୁତ ଜଲଦି ଷ୍ଟକ୍ ଆଉଟ ହେଇଯାଉଛେ ନି? ହଁ। ଏଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ। ଆମେ ସାଇଜ ମେନସନ ନାଇଁ କରବାର, ସବୁ ସାଇଜ ମିଲିଯିବା ହେଥିର୍ ଲାଗି। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଗୁଟେ ବି ଦେଖୁନ୍, ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ, 38 ରେ ଅଛେ। ଏଇଟା ବି 1000 ପଡବା? 1000, 1000। ନେକ୍ସଟ ଦେଖମା, ଦେଖୁନ୍, ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ। ରାମା ଗ୍ରୀନ କଲର। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ତ ବହୁତ ଚାଲୁଛେ ଇ କଲରଟା। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ ଯେ ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ ବ୍ଲୁ କଲର, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଡିଜାଇନ ଟା ତାର। ହଁ, ଇଟା ବି ମାତ୍ର 1000 ନି? 1000। ଇଟା ଅଫର ସରିଗଲେ ଇଟାକେ ହିଁ ଆପଣ ମାନେ 1150 ରେ ଘିନବେ, ହେଟା ତ ମୁଇଁ ପକ୍କା କହେମି। ଏଛେନ୍ ଅଫର ଲାଗି ବୋଲି 1000 ରେ ଦିଆ ହଉଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଥିର୍ ଲାଗି ଜଲଦି ଜଲଦି ବୁକ୍ କରି ପକଉନ୍। ଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 1000 ଟଙ୍କା ପଡବା। ଲାଇଟ କଲର କହୁଛନ୍, ଲାଇଟ କଲର ବି ଆସବା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ସପ୍ଟା ଉପରେ ଅଛେ। ପିଙ୍କ ରେ ହ୍ୱାଇଟ ସପ୍ଟା ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଯେ। ସୁନ୍ଦର ଲାଗବା। ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗବା। ମ୍ୟାଚିଂ କରବା ଲାଗି ତାର ଆମର ଥାନ କପଡା କହବେ, ଥାନ କପଡା ବି ଦେଇଦମା। ଆଉ ଇନୁ ଆପଣ ମାନକୁ ନା ମ୍ୟାଚିଂ ଲାଗି ଦୁପଟ୍ଟା ବି ମିଲିଯିବା ନା ଦାଦା? ହଁ, ଦୁପଟ୍ଟା ବି ମିଲବା। ଦୁପଟ୍ଟା ବି ମିଲବା। ଦେଖାମା, ଆମେ ଦୁପଟ୍ଟା ବି ଦେଖେଇଦମା। ଆପଣ ମାନେ ଭିଡିଓ ଥି କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍, ଆଗକେ ଦେଖା ହେବା। ଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ଅରେଞ୍ଜ କଲର ରେ ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନ ଅଛେ, ଇତାର ବି ଗଲାରେ ସୁନ୍ଦର ପୁରା ଡିଜାଇନ ଅଛେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ସପ୍ଟା ଉପରେ। ତେଲିଆ ରୁମାଲ ଡିଜାଇନ ଲାଗି ରହିଛେ। ତେଲିଆ ରୁମାଲ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ ଯେ। ପୁରା ସପ୍ଟାରେ ଅଛେ। ମାତ୍ର 1000 ଟଙ୍କା ପଡବା। ଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍। ହାଫ ହାଫ ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛେ। ହାଫ ହାଫ ଡିଜାଇନ ରେ। ମେହେନ୍ଦି ରେ ବଟଲ ଗ୍ରୀନ। ପଛଆଡେ ବି ମେହେନ୍ଦି ରେ ଆସବା। ବଢିଆ ସୁନ୍ଦର ଲାଗବା ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ବି 1000 ନି କେଁ? 1000। ଇଟା 44 ସାଇଜ ରେ ଅଛେ। ଇଟା ଅଫର ଲାଗି ସବୁ 1000 ଲେଖା, ଯେନ୍ଟା ବି ନେବେ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବି ମାତ୍ର 1000 ପଡବା। ଅଫର ଲାଗି ବୋଲି ସବୁ ଇଟା ମାତ୍ର 1000 ଲେଖା ପଡୁଛେ। ହଁ। କିଛି ଦିନ ପରେ ଇତାର ବି ରେଟ ବଢି ଯାଇପାରେ। ଦେଖୁନ୍, ବାହାରେ ତ କେତେ ଲେଖା ବିକୁଛନ୍ ଆପଣ ମାନେ ଜାଣିଥିବେ। 1200, 1300, 1400 ରେ ବିକୁଛନ୍ ଇ କୁର୍ତ୍ତି ମାନେ, କିନ୍ତୁ ଇନ ମାତ୍ର 1000 ଟଙ୍କାରେ ମିଲବା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ। ତାର ମଝିର ସପ୍ଟାର କାମ ବି ବହୁତ ଇଟା କମ ଆସବା, ଇଟା 900 ଟଙ୍କା ଆସବା। ଇଟା ମାତ୍ର 900 ଟଙ୍କା ପଡବା। ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ବି ଗୁଟେ 900 ଟଙ୍କା ପଡବା। ଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, 900 ର ଭେରାଇଟି, କେତେ ବଢିଆ ସାଇଡ୍ ଆଡେ ତାର ଡିଜାଇନ ହେଇଛେ। ଇଟା କେତେ ସାଇଜ ଅଛେ ଦାଦା? 900। ଏଇଟା 38 ଅଛେ ନି? 38 ଅଛି। 38 ସାଇଜ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଇନୁ ଫିତାର ଡିଜାଇନ ହେଇଛେ। ଆଉ ତାର ବ୍ୟାକ ସାଇଡ ଲାଇନିଂ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, ସମ୍ବଲପୁରୀର ଲାଇନିଂ କପଡା। ଏଇଟା 700 ବାଲା ଗୋଟେ ଅଛି। 700 ର ଭେରାଇଟି। ଏଇଟା 700 ର ଭେରାଇଟି ଗୋଟେ ଅଛି ଦେଖୁନ୍। ବଢିଆ ଲାଗୁଛି, ଜ୍ୟାକେଟ ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ହେଇଛେ। ଜ୍ୟାକେଟ ପ୍ୟାଟର୍ନ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛି, ମାତ୍ର 700 ଟଙ୍କା ପଡବା। ତାର ବାଦେ ଦେଖୁନ୍। ଏବେକା ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ ମାନଙ୍କୁ ଉନ୍ନି ନୁ ଦେଖା ହେବା। ଉନ୍ନି କେତେ ନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯାଉଛେ ଦାଦା? ଉନ୍ନି ଏଇଟା ଗୋଟେ କମ ଦାମ ରେ ଆଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ହଁ। 400 ଟଙ୍କାରେ। 400 ଟଙ୍କାରେ ନି? 400 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ସମ୍ବଲପୁରୀ ଦୁପଟ୍ଟା ମାତ୍ର 400 ଟଙ୍କାରେ। 400 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଇତାର ଆଉ ବି କଲର ମାନେ ଆସିଯିବା, ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖେଇଦେମି। ଏଇଟା ଆମେ କିଛିଟା ସାମ୍ପଲ ଦେଖେଇ ଦଉଛୁ। ଦେଖେଇଛୁ, ଦେଖେଇ ଦଉଛୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଗୁଟେ ଖୁଲି କରି। ଗୋଟେ ଖୁଲି କରି ଦେଖେଇଦେମା। ବାକି ଯେନ୍ତା କଲର କହିଲେ ମିଲିଯିବା ନି? ମିଲିଯିବା, ହଁ। ମ୍ୟାଚିଂ କରି କରି, କୁର୍ତ୍ତି ଗାଉନ ରେ ନେଲେ ମିଲିଯିବା। ଦେଖୁନ୍। ଏନ୍ତା କିଛି ରହେବା, ପୁରା 2 ମିଟର ଲମ୍ବା ଚଉଡ଼ା ପୁରା ଅଛେ। ଏଟା ଡବଲ ଫୋଲ୍ଡ ହେଇଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଡବଲ ଫୋଲ୍ଡ ଅଛି। ପୁରା 2 ମିଟର ରହେବା। ଦେଖୁନ୍। ପୁରା 2 ମିଟର ର ରହେବା ଏଇଟା। ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ। 400 ଟଙ୍କା ପଡବା ନି? 400 ଟଙ୍କା। ଆଉ ଯେନ୍ଟା ଉନ୍ନି ମାନେ ଆପଣ ନଉଛନ୍। ଆଉ ଗୁଟେ ପ୍ରକାରର ଦୁପଟ୍ଟା ଯେନ୍ଟା ଦେଖୁନ୍, ରେଗୁଲାର ଯେନ୍ ଏବେ ଚାଲୁଛେ। ରେଗୁଲାର ହ୍ୱାଇଟ ବ୍ଲାକ ରେ ବି ଆସବା। ହ୍ୱାଇଟ ରେଡ ରେ ବି ଆସବା। ଇଟାର ପ୍ରାଇସ କେତେ ଅଛି? ତାର ବି ସବୁ କଲର ମିଲିବା, ଯେନ୍ କଲର କହିବେ ମିଲିଯିବା। ମିଲିଯିବା। ଦେଖୁନ୍। ଆମେ କିଛିଟା ସାମ୍ପଲ ଦେଖେଇ ଦଉଛୁ, ଆପଣ ମାନେ କଲର ବତାବେ, ସବୁ କଲର ମିଲବା। ଇଟାର ପ୍ରାଇସ କେତେ ଆସୁଛେ ଦାଦା? ଏଟା 950 ଟଙ୍କା ଆସବା। 950 ଟଙ୍କା। 950 ଟଙ୍କା। ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ। ସ୍ପେଶାଲ ଅଫର ଏଟା ପୁରା। ବାନ୍ଧ ଡିଜାଇନ ସାଙ୍ଗେ ଦୁପଟ୍ଟା ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଲମ୍ବା ଚଉଡ଼ା ବି ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ରେଡ ର ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ୱାଓ, ଏନ୍ତା ଆଏସି ଦେଖୁନ୍, ଇ ଦୁପଟ୍ଟାଟା। ଦେଖୁନ୍। ଏନ୍ତା କିଛି ଆସବା ଦେଖୁନ୍, ଯେ ତାର ଏଣ୍ଡିଂ ଜାଗାଟା ଏନ୍ତା କିଛି ଆସବା। ଏଟା ବି ଡବଲ ଲମ୍ବା ଚଉଡ଼ା ବି ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ବଡ ଆସବା। 2 ମିଟର ରୁ କେନ୍ସି ଦୁପଟ୍ଟା କମ ନାଇଁ ଆସେ, ବେଶୀ ପଛେ ଆସବା ନି କେଁ? ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ, 950 ଇଟା। 950। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଥିରେ ଡିଜାଇନ ବି ଅଛେ, କିନ୍ତୁ ଇଟା ବି ମାତ୍ର, ଇଟା ବି 950। 950 ପଡବା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟାର ଧଡ଼ିଟା ଚଉଡ଼ା ହେଇକରି ଅଛେ, ଫିର ବି ଇଟା 950 ଟଙ୍କା ପଡବା। ହ୍ୱାଇଟ ଉପରେ ବହୁତ କମ ମିଲସି ଇଟା। ହଁ, ହ୍ୱାଇଟ ରେ ବ୍ଲାକ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଯେନ୍ କଲର କହିବେ ମିଲବା ଇତାର। ଇହାଦେ ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଦେଖାମା ଆପଣ ମାନଙ୍କୁ କିଛିଟା ଗାଉନ ର କଲେକ୍ସନ, ଯେନ୍ଟା କି ଏବେ ଯେନ୍ତା ଡିଜାଇନ ମାନେ ଚାଲୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଗୁଟେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ। ମେହେନ୍ଦି କଲର ଉପରେ। ମେହେନ୍ଦି ରେ ରେଡ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦେଖୁନ୍, ଇନୁ ତାର ଡିଜାଇନ ଯେନ୍ତା ଅଛେ, ହାତେ ବି ହେନ୍ତା ଲାଗିଛେ, ପ୍ଲସ ତାର ଇ ବର୍ଡର ରେ ବି ହେନ୍ତା ଲାଗିଛେ। ଆଉ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଫିତାର ସିଷ୍ଟମ ଅଛେ ନି କେଁ? ଇଥିରେ ଏଡଜଷ୍ଟ କରି ହେସି। ଏଡଜଷ୍ଟ କରି ହେବା ଆରାମ ସେ, ମାନେ ବାନ୍ଧି ହେବା ହେଟା ନି କେଁ? ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଇତାର ଘେର ବି ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଡ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍ ଘେର। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଘେର ଅଛେ, ସଫିସିଏଣ୍ଟ ଘେର ମିଲବା। ତଲେ ବର୍ଡର ବି ଅଛେ। ଇଟା କେତେ ଆସୁଛେ ଦାଦା? 1450 ଟଙ୍କା। 1450 ଟଙ୍କା ପଡବା। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଅସ୍ତର ବି ପୁରା ଲାଗିଛେ, ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଅସ୍ତର ବି ଲାଗିଛେ, ପୁରା ମ୍ୟାଚିଂ ଅସ୍ତର, 1450। ଆଉ ଗୁଟେ ଦେଖମା, ଦେଖୁନ୍ ଇଟା, ୱାଓ, ଇଟା ତ ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ, ଦେଖୁନ୍। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, ଜ୍ୟାକେଟ ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ଅଛେ। ଜ୍ୟାକେଟ ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ଅଛେ। ଇଟା କେତେ ଆସବା? ଇଟା ବି 1450 ଆସବା। 1450 ଆସବା। ଇତାର ସାଇଜ୍ ମାନେ ଟିକେ ବତେଇ ଦେମା। ସାଇଜ୍ ମାନେ ଇଟା 44 ସାଇଜ୍ ଅଛେ ଉପରଟା। ହଁ। ଇଟା 40 ସାଇଜ୍ ଅଛେ। 40 ସାଇଜ୍ ଅଛେ। ଇଟା ସିଙ୍ଗଲ ସିଙ୍ଗଲ ପିସ୍ ଅଛେ। ସିଙ୍ଗଲ ସିଙ୍ଗଲ ଅଛେ, ବାକି ଯେନ୍ଟା କହବେ ଆମେ ବନେଇ ପାରମା। ହଁ, ଆଭେଲେବଲ ହେଇଯିବା। ହଁ। ଯେନ୍ ସାଇଜ୍ କହବେ ଆଭେଲେବଲ। ୱାଓ, ଦେଖୁନ୍ ଇଟା ଗୁଟେ କେତେ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ। ଲାଇଟ୍ କଲର୍ ଉପରେ ଅଛେ। ଇଟା 42 ସାଇଜ୍ ର ଅଛେ। 42 ସାଇଜ୍। ଇତାର ରେଟ୍ କେତେ ଆସବା? ସେମ୍ ଆସବା। 1450। 1450 ଟଙ୍କା ଆସବା। 42 ସାଇଜ୍, 1450। ଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍ ଇଟା ଗୁଟେ। ଇଟା ବି ବହୁତ ଗ୍ରେ ଆଉ ଦେଖୁନ୍। କେତେ ଲମ୍ବା ଘେର ଦେଖୁନ୍। କେତେ ସୁନ୍ଦର ସପ୍ଟାର ଡିଜାଇନ୍ ଆଉ ମାଛ ବର୍ଡର ଲାଗିଛେ ଦେଖୁନ୍। 1450 ଆସବା ଇଟା ବି। ହଁ, କେତେ ସାଇଜ୍ ଅଛେ ଇଟା? ଇଟା ଆସବା 38 ସାଇଜ୍। 38, 40 ହେଇଯିବା। 40 ହେଇଯିବା। ଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ ବ୍ଲୁ ଉପରେ। ଆଉ ଇନୁ ତାର କେନ୍ତା ସାଇଡ୍ ରେ ଡିଜାଇନ୍ ବି ଦେଇଛେ ଯେ ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ୍ ଦେଇଛେ, ଫିତାର ବି ଦେଇଛେ, ଲେସ୍। ଇଟା 42 ସାଇଜ୍ ର ଅଛେ। ହଁ। ସେମ୍ ରେଟ୍ ଆସବା। 1450, 42 ସାଇଜ୍, 1450। ଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖମା, ଦେଖୁନ୍, ଗ୍ରୀନ୍ ରେ କେତେ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ ଇଟା। ଦେଖୁନ୍, ମଝିରେ କଟିଂ ଅଛେ। କଟିଂ ଅଛେ। 38 ସାଇଜ୍ ଅଛେ ଇଟା। Centre cutting design, 38 size, 1450। 50, ସେମ୍ ରେଟ୍ ଆସବା। ଆଉ ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ, ମେରୁନ୍ ରେ। ମେରୁନ୍ ରେ। ସପ୍ଟାର ଡିଜାଇନ୍ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, ମାଛ ବର୍ଡର ଲାଗିଛେ। 40 ସାଇଜ୍ ଆସବା। 1450। 1450। ଆଉ ଗୁଟେ ଲାଷ୍ଟ ଦେଖମା, ଦେଖୁନ୍, ଆଜର କଲେକ୍ସନ ର, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ଥମ୍ବନେଲ ରେ ଦିଆ ହେଇଛେ। ଇ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଗର୍ଜିୟସ୍ କଲେକ୍ସନ ଟେ ଅଛେ, ବ୍ଲାକ୍ ରେ ରେଡ୍। ବ୍ଲାକ୍ ରେଡ୍ କମ୍ବିନେସନ ରେ। ଇତାର ପ୍ରାଇସ୍? ଅଛେ। ଏଇ 1450 ଆସବା। ହଁ, ସବୁ ଇଟା ଅଫର ପ୍ରାଇସ୍ ରେ ଆମେ ଗୁଟେ ରେଟ୍ ରଖିଛୁ। ହଁ। ବାକି ରେଟ୍ ଡିଫରେନ୍ସ ହେସି, ସାଇଜ୍ ଅନୁସାରେ ରେଟ୍ ବି ଡିଫରେନ୍ସ ହେସି। କିନ୍ତୁ ଆମେ ଅଫର ଲାଗି ଇଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଭିଡିଓ, ହେଥିଲାଗି ରେଟ୍ ସମାନ ଅଛେ। ସମାନ ଅଛେ ନି? ହଁ। ଜଲଦି ଜଲଦି ଅର୍ଡର କରୁନ୍ ଆପଣ ମାନେ, ଆଉ ଇ ସବୁ ଅଫର ର ମଜା ନେଉନ୍। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ ଦାଦା, ଆଜର ଭିଡିଓ କେ ଇନ ରଖମା। ଜୁହାର। ନମସ୍କାର।